Ong wut ne yam. Pungkor iya. Ho mai ta ma kumum ne. Kita lah pungkor iya. Ta shu rap chai. Hui dep shala. Kumum dim no. Kumum dim no. Ready, ready. Ready nta mo. To chen. Action. Pungkor iya. Ta shu rap chai. Hui dep shala. Ho lwan ho. Ho dep por thau na. To per ta ni. De de kerau. Ha. Na de. Cho de. Yung ladam. Ladam. Oh yeah. Ih de kamo hinong kat nong ran di trai hi baran. Senong ka be prang jai. De o pungkor ne jai hi ba pungkor. Ha? Pagdete, pagdete. Sem prang. Ma daw yo ong hayo action. Ready ya mi le dang ya. Previous action. Rap session. To ne to bo yo action. Okay. Action. Are existing temo mah helping lah ya wana. Hey, dia bang. Chen. Action. Kenya angut. Kenya angut. Kaya na kata lo. Ma biang ti lama. Ma biang ti script. Kaya angut. Ma biang ti script. Tatan tatan. Roy agak ganda to. Ini hit ya pernah. To to. Parna kamera ka ki light parna. Udah un sa tu du. Yo ma di nya cumi de to ma. Manya balak wa April. Action to. Tanya pang dia. Ari benar. Jib ka na le ha bria chenam ka. Apa ria chenam? To ki ong no di le to kong wen. Kila da man ta ju to. Agi to. To ko mo no hele to kong kala. Kari yam parna ben deu, yam deu be ambunye, yam follower. Follower. Action. Mo ada liawan. Katawan. Katawan. Ready, ready, action. Kepean ready dah. Mak dah mak ni. To boy ma tu, to boy ma tu. Hei, hei, par try piar tu. Action. Tar mo. Mobile, ma mobile. Seli ta kan hagi suka na yamba. Action. Seli ta kan hagi suka na yamba. Ready. Action. Mak ku fair, kasih yo tak perlu bagi tambah. Ti ayah ya cia berang. Ti ah kila pentak kan tu. Tak lah. Imun sang. Action. Tahun di kaki borpel yang rai. Taruh mu kita bercanda. Ini anak Oh, nah, kini. Ini di tengah terun. Kokol. Ikra. Terus nak tidur kat mana? Macam kiai. Kau cakap. Oh, ni atas ni. Mana kau ada tiga tadi? Cuba bro. Action. Oh, OMG.